Debra, hat jet pung lika, ai, abat asor school lo madam. Number one. 54, 9, 16, 54, 1, 73, 85. Again, number T365, 365. 54, 9, 16, 73, 85. E63, E365. 65. Star Gora Farm, Karigin Farm, share by eight. Ladies and gentlemen, now only remaining prizes, rupees 2,40,000. Hockey stick with the ball, seven zero, 70. On the 70, a pick up. Yes. Independence Day of India. One and five. 15. On the 15. Rushni's kick. Single number six. Pera, pera. Four, five, six. Go! Ulta pulta number. Eight, nine, 10. Ini, ini, ulta pulta. Round chok marko. Round chok marko. Last call, last call. Bibi Ray, Bibi Ray. Kajik, kajik, kajik. Harju kura lo. At, nashi wili kini shi. Hai, nang thaw la. Wow, idao na marai ko ajaba. As, cho, cho, cho. Naklam hai cha. One, seven. Last game, go, last game, go, last game, go. Last game, last game, last game. Last game, last game. Cho, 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 cho. Kya tha? Last game, last game. If any. Kap liya. Kap lo, kap lo, kap lo. Name kapa jim thalo. Ha. Akui ji mana masanglo. Mana masanglo. Nani la yanglo. Sang tu kun la. Kong me yang selo. Ngalo na, ngalo na, ngalo na. 17. Last round. Last round. Last round. Last round. Nine. Oh, last round. Chere. Out. Chere. Out. Chere. Out. Out. Last three. Ita. Out. Three number. Hey. Out. Three number. Out. Nine three. Out. Out. Nine pair. Nine pair. Nine pair highest. Hey, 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 hey. Nine pair. Nine pair highest. Nine pair. Nine pair. 10 pair. 10 pair. 10 pair. Jack pair. 10 pair. Jack pair. Hey, hey, 10 pair. Tas, kuya lo, ini pesa ji. Tas. Jack pair. Jack pair. 17. 17. 17. 17. Woo! Nana phao haila. Kachi kachi har kya hada, har kya hada. Ni nai. Woo! Show some time, time, time. Ai, nai, arui ja. Ai, mahak ne arui ja. Har khani mang daga. 16. Cho, cho. Har kathum neng sao cho. Cho, 16 ko. Him ya, him ya, ya. Kanga khui bai, kanga khui bai. Kanga khui bai je. Kanga khui bai je. Kanga khui bai je. Chiba chu sa bai je. Chiba kapang khui bai, chiba kapang khui bai. Kanga kha, ra kha, banda kha. Chara lo cho. Chi, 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 chi. Last game. Shumai je. Thakta thalo, thakta thalo. So, so, last. So, so, so. Oi. Amina, amina, hold him, Bella. Last game, last game, cho. Ronaldo number cho. Ticket pera dile ya. Mukbai ji, kijiba. Kapang pai le. Kapang pai, kapang pai. Kapang pai, kapang pai. Ishi ma hithai thai yorda hi. Shinju thai thai yorda hi. Ai, pai, pai. Tura ma, rao masamphang. Wan la masamphang mada. Khani mang khui kathā hili la shok la masamphang kahak mang. Aja, where you? Oh, kala mara rong masamphang shi. Acha, acha, acha. Hi tham rao la shang na hai na. Jim ning khai shiva pi pho haire. Ara si lottery sākha riva chang phusi. Lottery sāphi. Lottery sāphi ne. Chalak tha le cha mang kho. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17. One. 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 Two. Three. Four. Chance lei. Chance lei. Chance. Chance. Two. Hai. Hai. Eka plus. Eka plus. Eka plus. Two. Hey, cho, number three. Number four. Number four. Eka plus. You go. You go. Number four, number four. You go. Number 30. Iwini, iwini, chino. Number 30. Iwini, iwini. Ticket shini khuida. Only seven ticket. Only seven ticket. Ai, na kula mai nai ro. Akha mirmilo. Akha, akha. Number five in the problem. 500wui kathum. 500wui kathum. Oh, Dinosaurs akha. Last game hi kubai ni. Dote. 500wui kathum. Oh, palame, palame. Dinosaurs akha. Ai, se, se, ko ba. Last game ne. 500wui kathum. Ala ni men tan. 500wui kathum. 500wui kathum. 500wui kathum mira. 500wui kathum. BPL sāpai, actually BPL. KPL sāpai. Why sāpai? Everything is available, yeah? 500wui ticket kathum. 500wui kathum. Sāpai la. Ha? Ha? Rano sāpai bla. Ah, crocodile. Ah, chila sāpai, sāpai se, sāpai. Ah, crocodile lungsā leila je, special crocodile lungsā. Cho, last game ne, last game, kanga, last game. Ticket pira, last game. 500wui ticket kathum. 500wui ticket kathum. 500wui ticket kathum. Apa, one thousand five hundred. Hello, so bye, go. Kuphere. Last at the heart. Last at the heart. Eish, ba, shumai ya, wait. Last game. 500wui kathum. Cho. 500wui kathum. Last one, we come. Eish, we wait. Eish, we wait. Oi, meikhut buki. Yes, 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 yes. Go, go. Go, just leave. Just leave the flash. Just leave. Last.